Warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn bandum. Nyoe lôn na uroe nyoe yaitu di kampus Jabal Ghafur. Lôn jak kalon sawét nyang geurawat di Teungku Muhammad Amin, pimpinan dayah Darussaadah Geuligapui. Karena kali nyoe nyan cukup beda geurawat, yaitu geupakai pupuk, yaitu eco farming. Yaitu eco farming, nyoe geupeugah ka geuboh, yaitu 15 uroe, 25 uroe ka likot. Nyan uroe nyoe ka 25 uroe teuhitong, dan alhamdulillah lôn kalon yaitu peuningkatan nyang luar biasa, boh ka teubiet ka that jai, alhamdulillah. Cukup jai, cukup jai hai. Karena ulôn na sawét sit maka lôn kalon kiban eco farming nyan na perkembangan. Alhamdulillah lôn kalon hai boh ya masya Allah. Ya masya Allah ka that le boh. Nyoe sang rencana inoe aju lôn woe bak gobnyan lôn jak aju. Lôn jak peusan pupuk eco farming nyan. Göt that-that untuk sawét nyan kalon ni, hai ka that jai boh. Rata bak alhamdulillah. Nyoe 25 uroe baru geuboh. Ji teubiet boh ya masya Allah, hai. Nyan kalon. Nyoe droe-droe nyang pula sawét. Nyoe jeuet jak bak Teungku Muhammad Amin nyan. Di Geuligapui. Bak dayah Darussaadah nyan kalon sawét. Kali nyoe nyang pakai eco farming. Nyan ni sawét eco farming. Sawét ijo lagak, boh cukup le. Karena na paih nyang hana pakai, sibak empat nyang hana pakai, nyang geutes kiban hi. Nyan nyang hana pakai ni kalon kiban hi. Nyan. Kridil hana boh ni. Nyan. Nyoe lé pakai mandum nyan. Alhamdulillah, walillahil hamd, ni kalon nyan. Nyoe droe-droe nyang na pula tanaman jagong, sawét, pineung. Nyoe jeuet neuharab bak gobnyan jak neulakée pupuk nyan. Karena le bak gobnyan nyan. Nyan kalon han rugoe. Han rugoe, peningkatan nyoe cukup luar biasa. Ha, sekian mantong. Lôn info kepada ngon lôn syedara lôn bandum. Bèk rugoe tameutani. Rugoe, bèk rugoe tameutani yaitu meutatuboh bajah hana manfaat. Nyoe alhamdulillah. Eco farming adalah salah satu jih pupuk yaitu menjamin insya Allah subhanahu wa taala akan mendapat hasil yang cukup meningkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.